Yo jam e kisiyee won e mooɗon, musidɓe. Hiɗen haa nin ka saare Brescia ɗo. Hiɗen woni ɗo noon e banndiraawo gooto. Hiɗon anndi noon no mi wiiri on noon naane noon. Si a nanii ɓiɗɗo heɓike, anndu ko sonnaajo. Si a nanii ɓiɗɗo barki, anndu ko neene. Si a nanii ɓiɗɗo njanɗi, si a nanii ɓiɗɗo darji, si a nanii ɓiɗɗo laamike, anndu ko neene. Hiɗen woni ɗo noon e neeniraaɓe meɗen, maa saatiiɓe wonde neeniraaɓe meɗen. Hara meɗen rewa ɗo hiwro on, onon banndiraaɓe neeniraaɓe men, meɗen inna on teddungal yo doole e hoore mooɗon haa ka aduna on lanni ɗo. Banndiraaɓe, on jaaraama. On jaaraama. Hiɗo waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen ko honno innete ɗon e ko honto e ka meɗen? Ko Kajjatu Bari mi wiyete. Kajjatu Bari, o honto e ka meɗen Lagine on? Dalaba Miti. Dalaba Miti. Awa, haray musidɓe am ɓe Dalaba Miti ɓen, haray mi hiwrike on. Mi lanndike si tana alaa e mooɗon, kala ko woni ɗon e neeniraaɓe men ɓe Dalaba ɓen, haray men hiwrike on. E haray meɗen anndi, on eɗen ka saare Brescia ɗo. Ko adii kon taw, on juuli e jam? Ii, min juuli e jam. Awa, haray ko honno yiiruɗon jamaa yimɓe meɗen ɓen gaa? Ko honno julde nden feƴƴiri? Ko honno suumaye on feƴƴiri? Alhamdulillahi, alay. Julde nden feƴƴi e jam. Meɗen anndi ɓooyaali noon ko iwɗon ka leydi meɗen, hiɗon ari ɗo. E honno yiiruɗon jamaa meɗen on ka leydi ka? Leydi ndin ka. Moy loolu ko. Moy loolu, o watte, fuɗɗike watte toon jolfe ɗon. Kono yaaren ka pulaar tun. On leydi woniri noon. Nder ko yiiɗon kon e battane sonnaaɓe no yiiruɗon ɓe noon. Hari ko noon tamƴinorɗon ka on yihi piyin ko on habbanooki? Mi yii ɗo. Kono yimɓe rewɓe nga ko ka ngaluuji maɓɓe, har ɗum habbino rewɓe nga hara ɓe jokki diina kan, kadi ka battane, annda no ma ɓornagol conci meɗen ɗin. No, Allah habbino de, parce que mi yiyayno ko TikTok, mi yiyayno Fulɓe ɓen ton. Du coup, Allah habbino. Bisimilla. Hara ko honɗum woni ko wiyoton banndiraaɓe, neeniraaɓe meɗen ɓe wonirɓe ka laawol aduna? Ko honɗum woni du'a mooɗon on e fii yimɓe juuluɓe ɓen hannde? Fii? Fii julde nden waɗi hannde. Ko honɗum woni haray konngol mon sakkitorol ngol? Ko honɗum yelantoɗon yimɓe ɓen? Mi yelanike Allah. On toranike ɓe? On toranike ɓe. Du'a moƴƴo. Bisimilla. E haray ko honɗum woni konngol mon sakkitorol ngol fii en hommbu yewtere meɗen nden? Ella ala, musidɓe men ɓe Dalaba ɓe, haray ɓe hersi kono wona ella, men anndi ko émotion o warri noon. Haray neeniraaɓe men ɓe Dalaba ɓen, kala ko woni ɗon, haray min hiwrike on, men lanndike si tana ala e mooɗon. Enge saayi, Salla Jooɓi.